Lö, böi fasoya, böi fasoya, na lö mosoya nasi. Ya, jadi sakali tö, fatötöna khö ina matalu, na tola mihalö wahono sakali, na kala me wakhabageu dania wa dalifusöda da'e. Lö tababango dania wehede nawöda. Ya, jadi khöda dalifusö ma VPL, ube'e ginötö. Lö maoso. Ba börö mi mana mi. Lau ama ina talifusö ni'omasi'ö dania Zo'aya ita Yesu Keriso, fatua lö labe'e bageu dalifusöda andre, na tatoi ita ba danga Lowalangi. Talau manunö moroi ba mbuku zinunö, 405, fekoli da ba danö, lala lö arara ba aitu. Sakali tö moroi ba mbuku zinunö, 405, fekoli da ba danö. Fekoli dabadanö ba lö ara sibai. Fekoli dabadanö ba lö ara sibai. Me hulö zi fagohi si lö mangawuli. Me hulö zi fagohi si lö mangawuli. Ato zi lö mogamö nidöna-dönara. Ato zi lö mogamö nidöna-dönara. Lawai tu lalakha mögöhitö dödöra. Lawai tu lalakha mögöhitö dödöra. Ina töra amate si lö mutötöna. Ina töra amate si lö mutötöna. Sama-sama sangila inötö Zo'aya. Sama-sama sangila inötö Zo'aya. Tebai tasöbi ita ba danga Zo'aya. Tebai tasöbi ita ba danga Zo'aya. Angitulania na ikaoni ita. No ngetulania na ikaoni ita. Lau. E Yehowa Lowalangi na önö zorugo, si no moböi banua si yaŵa awö danö awö nasi. Irege öfazökhi niha si fakilikili khöu, tagösa Gehehau ni'amoni'ö, ba sanuno ya'ugö, ba sangoguna'ö taroma limö. Ma'ana röfi ndra'ugö ba zi mane fa'ahakhö akhömi andre. Ya'ia ba nonoma andre si no öhalö tanakhöu ba zorugo. Ba hiza Ama Lowalangima, mato'ö ba danau ndra'aga fefu ya'aga si no farahu ba nahia Gemolimöu. He ono matua, ono alawe, he saröu sahatö ba zi no ötehe inötö khöma zamösana ndra'aga. Tani wa mafaöga hörö dödöma khö Yehowa. Ma'ila aboto ba dödöma wa tenga börö wa'atulö, tenga börö wamati. Wa no ötehegö khöma zi ha'uga na luo. Ba iada'e wa ma'ana röfi ndra'ugö ba zorugo. Ba zi lö ara khöma halö ginötö si sökhi ma'ohe ba kabu nonoma andre. Ba da'ö mu'ao zifosai wa'aurima khöu iada'e. Si oföna ua ma'andrö wa'ebolo dödö Zo'aya ya'aga Yesu Keriso. Sala olalöŵa si lö omasi ndra'ugö. Fönu fehede ba odödö fekökö fatahisa fa'udusa gera'era. Ba zi lö ikhamö, ba zi lö mubaihagö, ba zi no tekusi ba dödö ba wa'aurinia. Matandrösaigö ba döla röfa Zo'aya ya'aga Yesu Keriso, me ba da'ö masöndra wanowifi fanatulö ba fanohahau dödö andrö. Dai matogö ndra'aga ba danau iada'e. Aröu'ö khöma nawalö wa'ata'uma lewatö. Aröu'ö khöma wa'atebai boto. Ya'aga ira enonimö amalagö wa'abölö ba fa'atuatua. Irege ya'ö bokai dödöma, bokai gera'erama, ba irege bokai bawama ba wanuno ya'ugö. E Yehowa Lowalangima si manö li we'aoma, si manö li wangandröma. No sara dödöma ya'aga si no farahu iada'e. Wa sabalö mafasao ba kabu nonoma andre. Ba be'e khöma wa'abölö ba fa'atuatua i'otarai da'e irugi tola marugi kabu dania. Eŵa'ae na lö nasa so genonimö samalua lala hölögu. Au-au ba hörö dödönia, au-au ba gera'erania, irege tola alio ia, mabe'e ba kabu nonoma andre. Da'ö dani wa ma'ana röfi ndra'ugö ama, da mato'ö fönau fefu nawalö ni'andröma. Ba zi no akui li wanumai fasui mala'ika Yehowa zangata'ufi ya'ia, i'efa'ö ira fefu. Efa'ö ndra'aga ba wa'atebai boto awö ba wökhö ba wamakao, awö ba dandrawa. Fabölö nani, fabölö dulu, fabölö gafökha dalu banua wekhu lewatö, sinane mamaondragö banuamö. Ö'ila ölaŵa öfakiko dudugö da'ö ba döimö Yesu banua Nazareta ma'uwu Dawido. Andrö lö alawö ba lö ata'u ndra'aga me ba danau so. Ba döi Lowalangi Ama, ba ba döi Nono Yesu Keriso, ba ba döi Geheha ma'andrö ni'andröma, saohagölö khöu Yesu. Yaduhu. Ya, tolong memberi kesempatan kepada talifusö Ina Mulai bakha ma keu. Keluarga besar Ina Musau talifusöda bakha ma keu. Ya, mihalö mitö, mipake. Cantik pun sama. Hello, ibu bayar be. Kenapa dapat itu nama yang musuh jeruk dari awal? Migi kau kada pernah belum ada mai itu. Hello, komen. Bebe, bebe. Be ini. Be ini, hana. Be, tadi saya mau tanya ke talu. Lami, lami, ketawa. Aku tak, aku tak. Sebentar, sebentar. Menang apa tuh, gitu? Lö mana. Lah, eu nomo, eu saki nomo, na tola mihalö khöda. Osa, ele lo wila. Ega mo osa. Kono bukai. Mi, begitu nah, kan? Demi Allah, demi. Hah? Papa aku. Wait. Coba, kalian lihat rokoknya. Kalian siapa tuh? Betul. Aduh, jelas ke gue. Ada tadi gua tadi. Jangan, jangan. Udah nampak kan? Jangan. Jangan biasa. Gimana ini? Beka gue ha ada sakit dengan bagai si mana? Bagai si dia fanair, bawa mana? Sakit dengan. Ini namanya. Sesuai. Peninggalan banget. Kasih sekali lagi. Biaku hade, biaku hade, biaku. Halö sapatö ba misa. Halö sapatö. Oh ya, ya, Dani. Oh ya, sibai kapala tu, Dani. Hah? Beli Malco. Tahu? Hah? Molaröi dobu. Bila bebas rokok nyaya wah. Bumi bebas rokok. Maka he kopi deh, he. Mukanya, yang mana ada itu pakainya mukanya. Hah? Dalam diri ada cukup nak kenyat terus. Nah, ina lalu saya pernah di mana? Kebaik pun lah dia kena, Pak. Bagus. Ada. Ada. Yo, dah. Ganteng, ganteng, keren. Keren. Kakak, kakak. Wah. Siapa saja orang malu-malu. Atas tinggal nih. Boleh sih, boleh sih. Wah, rame-rame. Tenga fideo ba ha. Ayo, kena, ada. Minyak wangi tapi oke. Oke, Bang. Aku sih tapi dua. Ini yang meninggalnya, guys. Ini yang meninggalnya, guys. Ya ampun, ya ampun, ya ampun. Dibawa di depan, Kak. Dibawa di depan. Depanlah kamu, Kak. Depanlah kamu, depan. Lihat dulu, Kak, lihat dulu. Bunga. Mana ada hala bunga wa? Ya ampun. Biar ke haba ada ijo la tereni, biar ke. Kenapa kamu sembunyikan mukamu, Bale? Muka saya terus. Pegang dulu, Kak, biar ku ambil dulu bunga kami ini. Oke. Pasti ada nanti kamu, sayang. Halo, hujan di sini. Bayar di, bayar YouTube, beli uang. Apa tadi sih? Soal apa? Soal apa? Ih, Mewi. Lihat, Ces. Lihat dulu, Ces. Oke, baru kenyang. Weh, pisi-pisi, lihat dulu. Bisa gih di ba bunga terkonia. Ay. Meja. Orang. Benar, benar. Orang makan. Pasti nampak, Dek. Kuat. Kuat, angkat mejanya ya. Kuat, semangat. Jangan lagi, kau udah cukup. Ada tadi loh, udah kami kasih di YouTube itu tadi, pas pertama kali yang situ datang orang abangnya, orang ading sama orang abangnya. Udah kami kasih di YouTube itu tadi. Masuk ke atas kami tadi cari jaringannya, lola-lola pun jaringan di sini. Awas, awas, awas. Ih, foto-foto dah Kakak ini. Aku udah sibah kan, Am? Nola, angki dong, no. Karena Megi gimana ya, lagi semina derat. Saya les. Manfaatkan juga. Ih, pas tadi kau maunya kamu tadi sampai di sini loh, aku panggil-panggil, ku pis-pis namamu. Nah, kalau ada lagi aku, biar ada bungamu, ada kamu. Nah, lah, kada jane, Boy. La. Nah, Oh, iya, Mak. Iya, iya. Ih, anak-anak aja itu kan, gak ada orang tua. Ada orang tua sebagian. Tengok dulu, anak-anak semua. Ya, itu sebagian ada orang tua. Siapa dulu? Oh, pendeta yang baju hitam. Iya. Itu yang ditunggu tadi. Iya. No, no. Ini sudah tuh. Ya, soalnya, ya, aku jalan. Lu masih dokudannya, soalnya aku udah tuh. Aku foto. Aku nggak salah coba. Bos kursi, Bang. Lagi foto nih. Soalnya. Lagi foto. Inilah yang kuat untuk kerja pada hari ini. Orangnya ganteng, imut. Sebaliknya, ini lagi orang rajin ngatur kursi. Ini lagi mama cantik. Ini lagi adik ganteng ini ya, adik ganteng. Pss, pss, adik ganteng. Lihat dong. Ya kalau tahu ini Malu halnya di mulut ya. Eh Bang, eh Bang, lihat dulu, Bang. Dia soce iki-iki, dia pada gila. Tuh. Mama tahu. Kena nama. Ini aja kerja orang ini, foto-foto aku. Mampu sekali, tenang sekali. Kamu tuh dan ini. Sok ganteng. Cemen. Enggak, aku nampak kan? Yang pakai topi hitam ini. Ya, itu kan ganteng. Wajib dong masuk YouTube. Oh, pemirsa dah, mana ini orang Amerika. Ih, udah lama itu tadi di kamera saya. Bosan kali aku melihat mukanya. Ini lagi, yang baju putih. Lihat dong. Senyum. Makasih ya buat senyum semuanya. Kita buktikan, ada yang mau mana? Ada apa-apa ya? Ada apa ya? Ini ayo, orang mari ini, kita ya. Organ sekarang tuh. Udah nikah lagi. Katanya tadi yang suka foto ini kamera. Suaminya ini. Mana suami? Ini suami orang yang biru ini ya. Ini istri. Ini suaminya. Susahnya mah. Dengarkan ya, ini suaminya pakai baju bunga-bunga, pakai ikat rambut bermiti-miti itu, panjang, rambutnya panjang sedikit tapi rontok. Ih, cantiknya. Ih, imut. Ini lagi istrinya yang kan. Suaminya. Istrinya yang kan. Istrinya yang saya. Ini adalah istri, ini suami. Apa? Kok aku ini bilang ini bajunya biru, orangnya cantik. Ini lagi yang kerja sama, ini orangnya, ini orangnya cantik. Dan ini istrinya. Dan pakai celana hitam. Dan ini orang yang hitam manis. Kupikir aku keren kali. Lihat dulu dong. Ini orang ganteng. Tapi ini suami orang di baju biru tadi, ini dia yang pakai jaket hitam ini. Siapa? Ya, kalau dia sudah dua lah. Tenang. Itu kidang aku saya, saya berikan tuan. Oh, itu aku saya. Aman, kuy. Mau tidur dengan? Mai, mai. Nggak rame-rame orang. Lu rame-rame kan? Masih banyak orang di rumah loh. Nah, ini mai ura kampungku mai pas sekolah minum mai. Dulu tur, wege halu. Ih, ini orang yang meninggalnya. Orangnya. Ini cowok ganteng. Sebaliknya, kecamatan kami itu yang paling baik. Itu namanya Puncak Susu. Bibi, Ini ganteng, Bi, ini ganteng. Ini cantik. Lihat dulu. Boleh nggak foto sama kita? Boleh. Boleh. Ini bukan. Enggak. Jadi yang lucu janda. Lucu kali dia kan. Kenapa nggak direkam ya? Ini pendetanya pakai baju hitam. Ini pembawa acaranya pakai baju hitam. Ganteng, cantik, baju biru, seluruh kamera, cantik. Seluruh kamera, seluruh kamera. Waduh, seluruh kamera belum sama. Cari dulu nanti ya. Enggak ada HP. Aku pun. Enggak ada HP. Enggak. Nggak dibiarkan sama aku HP. Sama kita dah. Berarti nggak ada PM juga. Memang ada HP, tapi HP keluarga. Nanti kan udah disuruh aku rekam itu dan nanti kita, nanti kalau misalnya saya cek. Nggak diizinkan sama aku bawa HP di rumah. Dia izin HP. Kan kemarin udah dibantu HP itu pas bulan Maret. Ada juga sih HP kami, tapi HP abang. Lau sakali tö ba fatunö khö ndra ama khö ndra ina. Itu yang kamu rekam. Itu pendeta, itu pendeta baju hitam. Pas nanti mobil sempit pada dah. Nah, jadi, ya'ia musomi yo pada hulugi sapua itu. Börö ba zi ma'ifu tö ne, lafasao ba kabu Lowalangi dalifusöda ade. Fatua lö mabaso wawaö lala halöŵö ba zi tanö akhömi andre, si oföna ua, nifosumangema, satuama si göna fa'abu dödö ba nahia andre, nifosumangema, Bihala drawen ya. Bapak Pendeta Resor 50, nifosumangema ira mahasiswa PPL yang ditugaskan di Resor 50, dan terlebih-lebih khö zatuama, khö ndra inama si no uhulo urahu ba nahia andre. Fatua lö mabaso ba maowai fefu. Ya'ahowu. Shalom. Tertib acara famasao talifusöda ade ba kabu Lowalangi atau ba lewatö sotöi Hezatulö Laia nifalua ba zi ma'ökhö andre, Senin, 1 November 2021. Acara pertama, fehede famasao moroi khö zolohe acara. Dua, fanutunö wawa wa'amate moroi ba keluarga besar, ni'olohesi zatuama Ama Yama Laia. Tölu, si sambua fehede moroi khö Kepala Desa Dodo Zanuwö yang diwakili nanti Bapak Sekretaris Desa. Öfa, kebaktian. Acara da'a dewua no mabagi dua, mibologö dödö ndra ama ira ina, dania na no awai ita moroi ba kabu, awena tabe dania acara hadia. Acara kebaktian ba moroi ba kabu, nifaluana uwayahania. Börö akhömi. Mangawuli ita ba acara nomor sara, fehede famasao moroi khö zolohe acara sedang berlangsung. Dua. Fanutunö wawa wa'amate dalifusöda ade moroi khö keluarga besar, ni'olohesi zatuama Ama Yama, khö zatuama tebe'e ginötö. Iya, iya, iya. Lau, fatua lö uwa'ö zi sambua fehede, uowai ita, ya'ahowu. Ya'ahowu. Ama ina, si no uhulo, si no farahu ba nahia. Aman, ia, ke? Ia. Ba bumi tidak ada. Lau-lau. Dahulu tuh balik ke. Ini ganteng. Cantik, imut sekali dia loh. Ini kakak cantik lagi. Iya, ganteng. Imani dua, onoda ade, ma onoma ade. Oh, masih muda ya ita. Ena'ö aboto ba dödöda. Ena'ö si mate ba nawönia niha. Ena'ö nibunu niha ia. Na tawa'ö no alau ia. Na tawa'ö hadia dide alania. No inötö khö Lowalangi wa tola tekaoni ia. Böi zi önö hari satu. Ba zi lali. Irugi zi so ya'ita ade. Andrö ya'ita ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Ade moguna ba dödö, moguna ba dödö. Ba zi mane ade, te bawa inötö ba lö sanila niha gulidanö samösa lö. Ade iwa'ö khöda, böi miförö me lö mi'ila bawa, awö inötö we'aso Zo'aya ya'ami. Ulö we'aso zanagö, na so nono niha. Lö mi'ila hawalaŵa boni ba hawalaŵa nua. Da'ö götama ma'anö ita ya'ita ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Börö zi manö da'ö ya'ami ira ama, lö moguna u'ena'ö wehede, lö moguna u'ena'ö mofu ade. No ta'ila aboto ba dödöda börö situasi sara göi, me na ta'orikö dödöda, me na lamane alaŵa luo, ba molökhö göi, ba tola zi manö, ha ya'ita si no u'owulo si so, börö da'ö mane dania, tola dania na manö ira, tola mane börö zi manö andrö. Ayo, mama, ada usaha ba kerkeran ada, weh. Masu'ö ita ba acara nomor tölu, si sambua fehede moroi khö Kepala Desa Dodo Zanuwö yang diwakili oleh Bapak Sekretaris Desa Dodo Zanuwö, khö Bapak tebe'e ginötö. Ini cewek cantik, pakai baju merah. Ini cewek cantik, cantiknya imut. Ba lala halöŵö khöda ba zi ma'ökhö andre. Dan fatua lö mafahayagi sambua fehede, maowai fefu, ya'ahowu. Ya'ahowu. Shalom. Shalom.